Ya, ateker me Kumam, mano obedo Moses Chan Opwonya, tin ni akelo ne wu mano gospel artist, di atie kan kede mano Steve Sam kede Lady Jane i ngetwa kane. Ayaro gamo Mister Steve Sam, ko yamo ne wa nyo igo nogo amen tin etie kede mano ka oriamo kede ni. Mister Steve Sam, kwo yam be nyo? Kwo ber, tie mot mot omina. Alo dano na obedo winyo were ni wi yamo kano, nat jo twero tero bang ngat ingalo gi, sample ingo cemo go wer ber acel kenekene di jo ko ngeno be mano Steve Sam en ino. Woto wek atimo tic i lobo. Ayayaya Yesu na. Ayayaya Yesu na. So wer go tota atota twatwal. Ata doko meda ace bobo tie. So audo talent no twatwal di ber. Do le nge be ara omina awer wer acel, ara wer ba meda acel. Udo amito kadi wer acel moro kenekene, just dakika acel moro kene, pien nan ngata moro twero winyo be atie ngala angala, li ariamo kede Steve Sam. Do ka doko tie moro ace sampling en, ko me wek ngato winy be Steve Sam ine ateteni koko. Eba. So ango atie kede wer atota atota, lia me wer acel kenekene. Atie kede wer ame waco be cunga cunga gono mujira, kede Lady Jane, owero kede Lady Jane. So bobo ko atie kede wer ame waco be, kuma wek ma bere mado, uyelunu atin wa. Wan dede yaunu malo wek uyelunu atin wa. So were go igo dede do omina. So iwinyonu, wan dede do yaunu malo wek uyelunu atin wa. Le mi ibedunu penyerenu be nga ogo wero, nga ogo wero. So tin atie kede mano wegi wero kane. Live. Mano i Kumam Gallery. So now, Mister Steve Sam. Atie. Itie kede fans, do kenekene fans, esa moro penyere be lo no owuok i twai, en kara timo nyo, emaro bedo twai, so jamo go ber imi wada kame iwuok iye, ngata moro twero nyewo ne gali ko bino kuno ba. Nieguna, ango koma awuok ka Apapai Apapai kan akan, atie Kalaki town kan, do Apapai Apapai adu town kan omina. So ceng moro acel amito be ikony cunya me wek ibin ber tu ka ango atie iye. Eba. Wek ko oneno calo me ka ada atie iye. Do gire ber na aya calo calo, ada nan da ko bo mal do. Tero mal do nan i town. Basi, so mano Steve Sam, en ame tin otie kede kane kede Lady Jane. Nan, Mister Steve Sam. Atie. In ibedo gono were gospels ni gi geno i mwaka mene, arabo kare adi amena itieko di in ipako giri wuon Rubanga? Mano atieko do mwaka, mwaka do nan do tot omina, le da aromo niang dedi. Wii da do wil. Wia da do romo wil. Dwong mere bo onywal anywala di di itimo da. Onywala apod ito to na abwom. Kede be acako tic. Do nan bero nyo ame in itie udo mano i tic ni no? Bero ma atie udo i music. Music ber namba acel, ekweo cunyi. Eba. Ka in iwero wer moro, eromo kweno cunyi. Doko ango apwoyo ber Lubanga omina. Eba. Pien wan kede jo atie timere kara moro ace apapat apapat. Wan otie bala radio. Eba. Ame kame bala nan in. In itimo gimoro, bala wer moro tie ma oudo atie cat, ingeo acat gwen moga nono. Eba. So oudo atie cat gwen, akopo audo be polisi no obino koda omaka. Oteri. Ite, lia gitera da. Oudo atie kede gimoro atitidi. Na gidi yamo na be, nan do ber ero minwa siti na mi onyo. Oweki. Amio oweki. Gi tero tungi i ot kenyo wuni. So dang ko jo to be jo moko lem penyere, jo ipenyerenu, owuk owuk en anyo, wek ayam ne wu, owuk owuk en ipolisi. So ipolisi no odoko owuk owuk. Polisi no odoko owuk owuk me ateni. So mano Steve Sam ido. So gino ko yomo iya omina, pien ka awero, cunya ko kwei, pien to oudo cunya tie kede agugu moro. Omio en owaco be talent me wer, kame wer tie i cunyi ka in iwote oko. Eba. Ecal kede be cunya do udo kwei, ecal kede lok. Kop ateni. Ka in iloki. Eba. Cunyi ko kwei. Eba. Do nan Steve Sam. Atie. Ango angeo be etie challenges ame di itie neno nan i wer gi ba. Pien gi duc tie kede bero mere kede raco mere. Raco me tic ni ni obedo nyo? Raco me wer? Ara bero me wer? Okay, okoti bero mere iwaco be kweo cunyi kede kope ace apat apat ka. Do nan do raco mere. Raco me wer gi ango atie udo. Atie neno jo ace apat apat nen bala kot nan ango ni. Kona atie kede maika. Kop ateni. Ya atie kede wer adongo, di beco, amit me apwony opwony me jo. Paka jo adongo. Oto kede maika ko winyo, dano wuok piny, dako geno nyo, miel. Eba. Do ka in itamo bala koti itim, idi iot iyangere kuno moso ko mini gimoro. Lia tie, so dwong mere be jo me wi lobo ni. Bala Lubanga na me blessing oga blessing. Tie ngat neno were ma ango awero omina. So sana. Do support. Koto na support li, koto na atie kede maika. Nen, da atie kede da pikipiki moro mil. Da mio be ceng moro acel iyaro tuno kano mot mot mot. Ayaro tuno lasima. So en peko ino, support. Ame jaka in itie waco ne wa i kano. Supporting unu mano gospel music da ba. Osupporting unu gospel music, ka iriamo kede mano Steve Sam. Itucu ne ba be iwero, itucu ne wa ijiri, timo amano amano, amano amano. Eba. Do kop nyo me ajikini ame itie kede but fans? Kop ma ango amito yamo ne fans na da awaco be, bala wun gi. Eba. Tie ni itie fans. Adwong dwong apat. Ka idok Kampala. Basi. Ara ka itie yeno. Omina, konywa rucha kino wa. Atie aneno jo ace apat apat otero Kampala. Jo bala wan mogo gi ame ongeo be dito. Bo Bible waco be kuri tingere. Kop ateni. Di po iwudo be paka lati do kato kuno. So be le aniang be dwong mere nyo. Omio dang be atie penyi be pinyo omio jo ace apat ame wan ogeo ne gi were tuno Kampala, be wan jo ogeo were sek, wan otie atia piny. Ngata moro waco na be i Africa esa moro kadi isom di itie kede fa plan, li iromo udo tic. Do ka itie kede connection, itimo nyo? Iudo tic. Iudo tic. Ki ot i ofis oro penyi be nga ocwai kane. Eba. Nan ka be Chan Opwonya en ocwa kane ba. Ongeo jaka ino awado. Eba. So mano obedo connection whereby ango bala Chan Opwonya ayaro tamo me neno be Steve Sam owero mano Kampala. Apwoyo twatwal. Apwoyo sana. Apwoyo twatwal omina. Apwoyo twatwal. Lubanga medi winyo ber ka idok koda. Aido Kalaki yam ne jo me Kalaki be omaro gi twatwal. Apwoyo sana. Yam ne Kumam Gallery maro gi da otie supporting ogi i epone moro kenekene me otwero. Eba. Kada wia oro tie wil ceng moro oudo ilwonga kara moro. Do omina konya sasiri ango li ako twero bino mano. Eba. Do oudo atieko ngapere da. Nan bo be amito lwongi kure pare. Twai do? Li ayaro lwongi da, di li amito be jo ka winyi, ngata moro yaro maro waco be cako nan. So ateker Kumam, mano oudo obedo Moses Chan Opwonya kede Steve Sam alongside mano Lady Jane. Yes. Jower wa me Kumam ame wero gospel mege, ame oudo otie kede kane. Following unu gi, supporting unu gi i epone moro kenekene. Apwoyo sana. Apwoyo sana.